Tiwara rawiku makalai nahu ake, ba mai tonggu ncau fare. Sela saba mai ngaha ba mbe'e. Na mai nguju ba wawi. De wati si tonggu ke, ti na mpoi fare kani. Ama ngadi nggahi wawi ku di ma nguju, ama rai nggahi mbe'e. Dou ma ntau mbe'e ke di mbaba de, diki mbe'e. Lambo hade si nahu mbe'e sia doho ke, indo wati wali di coe losa piti nahu cola wali ke mbe'e sia doho ke. Serba salah. Ne'eku kau ngaha fare ke rugi nahu, ne'eku lambo foka edi mbe'e sia doho ke rugi nahu. Iha mori. De kalembo ade ni, Paman. Dei, de nggomi, tiwara paniti ba mai wento ka mana? Nah, iru mai. No, no, no. Ka ba nggomi e, ese tuta nahu si doho kai. De ulu cap mai made tai. De iyo de wento ade we. Nggomi, ti ba bai poto wento ka mana? De mada maru ke sa ake karba unu. Wali maru nente jam sa ake ni. Wara sarangge mena enal tawa. To baka ba de. Mane lao kai nggomi re? De ke tonggu mbe'e bune ta wali, Paman. Oh ya. Iya dong. Ndake ka, Paman e. Tiwara di rawi ndai ke, indo ja wara mbe'e mai ke. Lao nggawi lindu. Pai nggawi uta aku ngawa. De caru nggawi lindu, Paman. De lao nggawi kesem ni, nah taho pu nggawi uta ni. De mai ra ta lao nggawi uta de. Iya, iya. Taho nggawi lindu caru. Ngarimu. Au nggawi, au nggawi be. Wati, wati, minta lar. Ti ba nggawi kai, tawa ke sia. He'e lindu awe de macaru. He, apa nggawi? Be ku mana pamu hawi lindu ne'emu nggawi re. De mai ra tele He'e kana ka. Nah, kan de. Iya mai. Nampa nake. Ese ede mboto lindu. Hah? Ese aka. Apa aja ese ede macaru? Mai. Ilai. Au merabi. Honda tutang. Mai ra. Wali asan aku jago del pil tuta we. Mai ka mai, bala jau ka mau. Mai ka mau, mai weha pala ma ganggu cana we. De caru ye, na nggawi ke dei ka mana? Mudah-mudahan tiwara to'i pala dou ma mai ganggu nahu e. Kamu pernah di sini ede si. Ganggu na re, perak kamu na di sini. Pala hade si nahu. Raka si lindu ke, caru ngaha ndai ke. Puru lao awa salaja ka. Alumu sambil tonggu mbe'e sambil ngaha lindu caru. De, jep dapat, Paman. Ama lumu hido bau lo. De iyo de, ina mo da hido. Be wali ke. De nggawi kai si? Nggak bisa kan? Wara bisa mata ka, Paman e? Wara pala dou ma bisa ka ma ngawa dou pone bisa. Orang bisa mata apa mana? Kalau pamate, nang kau he'e kese lindu. Ringu de, de. Iya, coba kai. De. Jago mau de, bisa coba de. Turun de. De, iyo tu, tu, tu. De mai. Nggomi. Napa? Kita ke. Nggak begitu deh. He'e lindu sede. Sede. Ampo ja karumpa dou ma lingu mane nggomi ke bisa ngawa dou. Raka ba lao kese dou. Biasa ni, ede cara akting na au film Bollywood India re. Hah? Bollywood? De iyo ni, latihan Bali holo. 11 12 de re sia re sama belum mina galu mina ni'u si, Paman. Nggara bune ko? De ibaratkan pasar Kage lo pasar Wento kan? Taho pu midimu. Ngaha ba pake ni ma nahu ke. Antara mbuja kala katim, doho mangga boing be, dua mbua ede wa'ura pilih. Udah nampar ai dah. Nuntu ringu. Au ngai mene? Iya. Iyo ba mina ni'u mina ka pasar Wento pasar Kage. De mina ni'u, de mina ni'u. Betul ini sih. Nah, nggawi, nggawi. Wali dia la sasoli nggawi lampa batas lampa nahu ke. Di lampa itu macam. Nggomi ke, tumpu ke lao rai lindu ringan ai nggomi. Tiwara ngaha na ka mana? Kok gini balik pun. Ne'e ngaha. Abang tadi buka gigi. Ompat deh. De ngaha uta de, Cok. Tiwara rongko di hinti, Paman. Ira de ngonco felang mantane. Nggomi ke kasimpan rongko di dou mori. Yo ara mai setata ko re. Be weli baja rongko ke 500. Alai, kalau tako ke sisa nge. Wi'i tako na tekan du kunci dou. De. Sa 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 sa. Mai bicara rakyat. Nah, ka ulu da ni. Tahu nanti kan duit sih. Sama nggolo kombi. Itu tentang kesukaan mori ni. Anu cana na. Ngangu. Au, ringa deka ngango nggomi ka. Au lindu mane losa ndake, sumpu kan. Mapu dei ndake mbonta bede. Kade nggahi kai kadi. Ayo, ka karombo lah. Makan, ka dua mbua kan? Isi. Nahu madina, nggomi re. Sama jabra ni, sino aina karombo udi, ba di taho kan, bro? Di kocu, londo, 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 londo. Londo, londo nggomi re. Ai, itu. De lana dunggi ede re. De mama. Dia ke kocu na. Nggomi re. Nggomi rombi elen harombi. Mari sini. Aina ngango. Tuh, dua pun karombo ede dombo putar itu. Ita tapa ti di mandaro tu di kombi sambungan sia ke. Wara ko indo ku duna re, lindu. Duna pa mandua mbua karombo, lindu ka mangga sabua pa. Wara-wara ni. Lo, lo, lo. Nahu wati si ngaha sakali ake, taho pala nggawi ntiri awa depan bandara ka. Nggawi kampiti 10, 20, indo loa da dula uta londe. Mana na'e wali. Nggawi coba kadei sampuru mporo. Oro oca dei pu, naha rai dei, naha rai dei. Keto, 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 wara keto, de, de, de. Wara, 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 yuk. Ayo, raka, yuk, wara. De, wara, wara, de, mana, yuk? De, de, de. Tambaliate wara tura eda, ramai bune lalona. Mahuru ade malelo. Ramane, ramane, ramane. Hei, hei. Dia nanti. Hei. Serat. Maka mesra, mesra begitu. Tas satu lima, wah. Hei. Kaceiku lindu poda si, irae. Ba ka mesra-mesra weki ni. De pala ti wara isina. De poha ku lindu na'e au kombi si, irae. Kacei nahu lindu. Pas kapake lima sia. Tunggu pas sandake pa mana? Apa, apa, sini deh. Ti warana karombo. Iya, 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 iya. Irae, irae, irae. Kabi sakali, kabi sakali re. Irae, irae, irae. No, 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 no. Irae. Irae. Maka ringu ncau nahu tae. Nai nggawi nawi dudin kandake lep nahu. Irae. Nggawi mboda lika manae. Irae. Wunga caru ngaha ne bau wali kabo oi e. Oi mbere ni. Irae tio ke saka ka mana? Tabe mai ke kabo oi e. Iyo, ba bau ko bus deka ko oi e. Nggahi si wara ura ma mai ti wara. Lao ngacaru ngaha uta ka manae. Au sandake kai oi re, te poko buku ntuwu ne re. Sere ko bunge kere. Tabe ri nggawi mboda kai cacaru. Mada ma ro'ona karombo ti, Paman. He, cou na pa ma co'a ro'ona? Ti mada ma hango mi. Mada ma ro'ona, Paman ae. He, mi dia. Nah, itu sangge caru karombo kin. Cou mangango ese ka? Esa doho aka kabo oi re. Na iyo romo kai de. Mada pa ma ro'ona ke. Nahu ma ro'ona, ne ro besi are. Ne mada pa ma ro'ona, Paman e. Siko nahu di mau ke boim ne. Ede Paji. Waura. Wara. Ayo, ke, ke. Wara, wara. Waura bingom do. Wah, Paji re. Paji re. Wah, lindu, Paji. Lindu, Paji. Hah? Oh, salah, salah. Woi. Irae. Salah, Paji, irae, Paji, irae, irae. Salah, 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 salah. Irae, Paji. Nggomi doho ake dou karingu nahu. Irae, waura menghadap Ilahi na. Ede, La Abdu. Ede. Made La Abdu, Paji. Paji. Made La Abdu. Woi. Woi, tio kai madena. Kone nggomi ni pola hati mau. Alae. Kau made La Abdu kai. Hai. Wah, dah. Alae. Kau made La Abdu kai. Abdu, Abdu. Na waura made. Ih, jadi takut. Kabur dulu, ah. Irae, sinci adeku lambo e. Dadek lu di buye. Alah, waura made. Wah, Paji. Ayo, ayo. Nah. Abdu. Abdu. Woi, Abdu. Ya, Abdu, Abdu. Aduh, pakai Abdu. Abdu. Coba, guys. Lala, maka mau tukang batu suruh batu ni. Aina ba mana. Uno mau berpilih Paji da, irae, kilo si sarai. Mada re. Iyo. Cocoro made sakali. Kacei nahu re made poda ni. Oh, nggelu roka mada, irae. Tahu batu nahu. Maci romo. Wah. Kontu mada re. Irae. Tata ke saliri re. Wau saliri. Wau saliri sama timbas. Irae. Irae, edal kita ni. Wih, telara, irae, irae. Mai o, mai o. Ndake. Kadahu Paji pete. De mai, de aina. Mai. Ta coro kura nggahi Paji bayangan nggomi. Enca. Kadahu, guys. De keras Paji. Kepala dua, kepala nak. Poka hadi de bune da dua kali lo. Kalau poka bu haju lambo kai. Benar, benar. Ya, pa ede coro made pun di lambo. Ya, tu yo ni. Paji, Paji, tak air, mau nari bedi etan itu di lambo kaina. Kurang ajar Paji lo kayak.